Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai kawan-kawan semua, baik di jehe maupun di julu, tetap support channel kami Ujung Bawang YT dengan cara klik tombol subscribe dan bagikan video kami sebanyak-banyaknya. Dadah. Le, Pak Dukun, saoten en. Cukup muni nebuk. Tapi kari demi kona di Rada, oda kota. Oda mampan, kai nggo ni dukun, kona kucak. Kami gi kucogi, oda biah lagi. Pak, bila ka pangkas i. Oh, oda kari pe laus sejadi. Tenen lebe isen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kune kunen coy, kalak no kade pangkas ko. Ya, sabar lebe sabar. En ari lebe ya, ko en. Atu kan sesama anak muda ngerti ngi, co. Ngerti kune mang. Aku nden nggo membooking. Kenapa lebe ko? Ulang buat ada bekas. Tuh kamu booking kaden? Aku lem cak teh. Kar pada booking en. Kar pada booking ini nari. Ya, ulang buat bekasken dah. Jangan nakah ken. Oh, pasen, co. Aku sebagai imbangmu, kas lo kal pangkasku. Ambil pangkas. Lo ko, lo ko. Pangkas. Dah ko ne. Belum tuh ko gelah kusari, mora ko daun pelalan. Kan mau gutikin, co. Nemen gayanin kan. Suruh gutikin lagi mo. Langsung botan ya do. Ya, aku na mo. Pateng men, co, kan. Septi mang kita kan. Pernah nggak sampo? Malah mi. Iya. Sampo ini. Oh, kira. Mati ngin. Ya. Kari nguen kunen boy, mataku cek. Kom hami ko pate. Kom hami ko pate. Matang kan? Matang na boy. Gi, aku si sira dadai si percaya di dunia Allah en. Sa ira dukun bari. Ya, dukun bari. Aman kan? Sa? Nah, kune, oke kan? Oke boy. Kita lepas dulu ya. Meja kalau kau mike. Terpaksa badan mi. Begini boy. Gatal kamu ini. Boy. Kasih boy, dah. Boy, sama-sama. Kasih boy. Boy. Co, kelekat. Kare boy. En lo harap keuangan en. Daya aku tahan menggunting. Lo kalak mengasa. Jadi gak ku ketebohok agak ken. Bayan jeng mana? Musa ita tulis silek kan iya. Kadang lo lewat nan. Oke. Ita ada bukuna terus. Ya, aman ni. Pokoknya siap kona kan? Paham nggo aku kan? Oke, masuk. Musa kuajak kona mang deh. Oke. Oke, teh, berangkat. Ada macam mana, Dek? Tering apa lagi tering? Tidak tuh sana. Pokoknya mau balik terus main. Oke. Mate mo nga ateku, Dek. Orang ya, belum mana? Dia bilang beken. Mantap ko Aldi, rasakan lam, ko deket mengasa ko gelah. Mate. Nige pe kita beleng. Mas, CPO ameng kita. Aku mulak jumpa kita ki kecik aku Rada ya. Sepi. Degem dah kita bain. Ya aku oda kade, ya. Oda tangan ni, oda idah nang tole kita hal cewek i, Jawa. Tapi mikir kita ni. Wah, pelabuhan CPO. Iya. Pernah aku dah minum. Bekas kami pakai Aldi. Siap. Pecat dulu ini. Camping be Honda, men. Bukan. Melinak batu giok na Juk dah. Batu giokku ni. Batu giokmu. En lo batu giok si mahal i. Kan. Silo tu, ya. Lo ki pas melinak nei. Kumak silo na. Kinclong kan. Eno mutem biak nen. Mimo bari. Dikuneken? Hah? Dikuneken. Enen nan. Kita mai i pangkuh. Kita kade kan kenang gedang lehen. Batu giok en. Lo bas begelang nen, batu giok en. En masih musim bari du. Wah, wah, oda masih mahal biak ita, itu masih itu. Cus ini siap. Jadi, kita kan laku mesti. Oh, kita tempo ibe. Pakai ini. Asa? Asa udah tidak nah, kita beli pangkunan. Aku suka kau ni. Ulang lagi dah, ulang lagi dah, ulang lagi dah. Cepat itu. Oh, tidak kan? Kau sudah tanda kau ya? Go. Pas mahal itu. Pas mahal ni. Tanda, tanda, tanda. Bas, bas. Mana bisa kita? Oda, oda. Loh, kenapa ada kau, Den? Hah? Tolong. Kenapa ada kau? Teka aku, Den. Hah? Teka aku, Den. Tanda menggunting, tanda menggunting. Sidai ta, men. Ace, cuma nggi anjon aku dia. Aku olok deh. Wah, mata gitu. Iya, bahan aku, Nen. Udah kau pingsan aja, Hen. Juk, alah, cek batu giokku ilang. Alah. Aduh. Juk, batu giok teh ilang, Juk. Astagfirullah. Alah. Bisa ni, bisa ni. Aduh. Tanggelang aku cik ini. Iya, giokku ilang, Juk. Sampai semua kau ni, engkau jadi. Alah, mai, Pak. Ayo, biak ta Juk dah. Iya, iya, kembali, yuk. CPO itu, CPO. Oh, tak jelas ilang kau ni. Alah, mati kita Juk. Atau biak tadi Juk. Aduh. Sial! Ah, ayo! Masuk mo! Bumbung na gecik si Bari dah. Bisa begi. Tah kona. Kurayu dah Eja dari Instagram. Harapna secara langsung oda bisa kita pido nomor HP-na. Yah, kune cara mukana mengirim nomor HP-na i. Dari Instagramku. Ko lot Instagrammu? Oda lot. Kita chat Eja dai. Medimbok gecik. Di, kicau tengah. Mak Tuan gumbu. Memang pos gumbu de gecik. Mak Tuan deh kan? Mak Tuan, Mak Tuan. Mak Tuan kan? Mak Tuan. Mati anak. Kan keponakan aku ayu. Di, di. Contoh foto ni. Foto na aku. Mende ia, Eja bah. Aku oda tengah nancok. Oh, belangna kacamatana, Jup. Iya, nu kurayu. Bisa begi belangna kacamata i. Assalamualaikum. Tapi mende dah memang. Mende kan? Assalamualaikum, Dik Eja. Jupri. Jupri yang menagangi Hondaku bagen. Oh, aman en. Kudokken amin dengan Mak Tuan en. Asa bisa kami kerja sama. Imo canggihna beleng. Oi. Kune, ha? Meretup dibalesna. Puh, acek! Dawek belakangku, Jup. Di kebalasna. I baca idah buta mi. Oh, mak, gue kebalasna mantap ulang kali ini. Piro nomor HP sempat mi. Piro nomor HP tenang. Ini nomor dai. I ke semua game na. Enggak. Coba tengen. Oh, mak. I kalak merayu, astagfirullah. Kune cara merayu. Melalui DM Instagram. Makana ulang ko kolot. Tading ko be. Tading aku. Jumpa mo. Oh, iya, betul. Iya, jumpa aku giak be iya. Beli aku tading. Oke, oke. Oke, ndak oda. Oke. Nahan kirim foto kami jumpa ke Eja dai. Oh, ini suka kami cas, eh. Pe malek ra, kolek pulok kelnek mu, Mak Tuan. Mak Tuan, Mak Tuan. Ah, kau ada apa kerja? Bagen. Tadi ku baju beli. Bari, si Bari. Weh, si mengganggu aku Bari. Kune, kune kak e? Kurek ke nomor HP-mu mana? Begi ne ceritana. Ah, kune ceritana? Jadi bage, Bari, gejo-gejo kalak i aku. Aku kira mu Bari. Tahan kalak i Hondaku kan. Jadi bagen dai, DM-na aku. Dari kari DM-na. Le, Mak Tuan ken. Enggo era jaman modern ken, Mak Tuan. DM mi ri di Instagram, bagi chat ne kita dari Instagram. Oh, bagi WhatsApp, WhatsApp. Weh, ha, begi mo, tapi ena dari Instagram. Enggo, DM-na aku. Kade nina? Piro nomor HP-ku? Ha, cakap ko. Oda, kurek ko nomor Mak Tuan, kita kari kalak i, kita Oh, sekongkol kita. Kembang kelek en. Bari debok Hondaku babeli kak i, Bari. Lari kak i di. En waken meng kak i waken. Enda kembang en, nahan bales kona, aku nahan simbak kak i, tenang amin ko. Aman ni. Oke, oke, oke. Mak Tuan, dulu balik aku. Aku lako macak ken. Jari, jari, jari. Nah, ngomong. Bahan ko, nah. Balik aku. Balik ko dalan. Weh. Tuh, diajak Eja aku mi lapangan bola. Ai, lapangan bola. Bola, bola. Oda, tapi cek bola dulu. Aduh, Jupri. Arap mo Eja sias sendiri dah, do. Kujaloken, ido ku si Bari, Jupri, kujaloken. Mate ko. Lah. Dua kali anak kalak. Aduh, Jupriadi. Boho ko, boho. Tuh, ko pe je. Anak tuhang ko. Sayang na aku bani boho na aku mengejoi. Aduh. Kune kasah jumpa kami. Kambah sumang en. Oda ku yakin. Sulang begini. Aduh, Jupriadi, arap mo Eja disuruh enu, Mak Tuanna roh, Mak Tuanna. Sa toh ko le. Nggo so ndianggo sepatuku mahadenen. Lemparan lembing sepatu super. Mai peradan. Oi! Mate ko sepatu un, ada gampang. Mate, mate, mate. Wah, lepas kacamata aku, Gato. Lepas. Mate, anak. Mate. Ampun, Mak Tuan. Ampun, jarimu, oh. Ampun, Mak Tuan. Mate ko sekalian. Mak Tuan, kuda ko. Smack, smack, smack. Kai gelah ni, kai gelah ni. Smack kari, smack. Smackdown. Smackdown. Eh, Mak Tuan, eh. Boho ko tole lagi, boho, boho ko tole. Ayo, kufoto lagi ten. Kirim kena mimbang mesembeleng ina. Asa arapna bagen mo rupa Eja, sa toh ko. Iya. Sa tohna bagen rupa Eja. Ulang pemelaken. Sulang ko boho nai. Karna Jupri daen. Aku berbasa karna nanti, hanggo hon pake bajuku. Berbasa hangat den beh. Ha, masuk nggak pesan Jupri en? Bismillahirrahmanirrahim, oda ge kaden. Ha. Astagfirullahaladzim. Potongi kai Pak Gecik ngo. Oh, yakin. Yakin aku setuju Pak Gecik manen. Wah. Ai, konjuk pak setuju ko do. Oh, mak, kapal deng gumismu Jup do. Ai, cak manen. Wah, yakin aku lancah yen. Kan aku tanya yen. Yakin aku bahasa setuju gecik en. Kan aku balik be, tanya yen. Betang kita hen, ya. Oh, iya. Aku tanya be.